Mi thupi nih kimuhtuahna. Raja Akbar leh Birbal. Kholum lai hong hi a, Emperor Akbar in a lawmte gamvak dingin pawtkhiakpih hi. Gammang ah hong vak lehleh ua, sakap ding mulou uhi. Sawtpi kholum nuai ah hong pawt lehleh chiang un hong gimte in hong dangtak tei uhi. A kim, a kiang uah tui dawn ding mu zoklou uhi. Huchih chiangin hong chimoh in, "Hong pai un, khua nai pen i zong di uh, huai ah tui dawn ding, tui om teitei ding ahi," chi in Emperor Akbar in a lawmte toh khua nai pen hong zong ta uhi. Huchia khua zong a hong pai lai un, a paina kiang nai ah naupang khat in singkeu bangzah hiam ana pua litlit hi. Akbar va pai nai in tui omna va kan in, va kan hi naupang kia. Naupang in, "Ka thei, ka inn gei zek uah tui omna ka thei, kon hilh di, hong zui ua," chi hi. Akbar leh a lawmte bang a om uh nuam tuam hial hi. Gim leh tawl a dangtak a a pai lehleh na uh tawl mahmah sam uhi. Akbar lawmte khat in, "Bawipu, ka sakol tuanna ah hong kaltou in, hileh tung baih zaw ding di hi," chi hi. Huchiin hong tai uh a, hong tai kawm un Akbar in, "Bawipu, na min bang ahia?" chiin dong hi. Huai takin naupang in leng, "Nang leng na min bang e?" chiin leh dot daih hi. Akbar in lamdang sa mahmah hi. Kuamah in huchibang a ngam takin dawnna pe kik kha ngeilou hi. Tuni chiang tanin Akbar in aw sang leh vin takin, "Kei kua ka chih non thei hia?" chiin chi hi. "Hiai khua a Brahmin siamna nei min na thei hia?" chiin naupang in leh dot nawn daih hi. Akbar in, "Ka thei kei," chiin dong hi. "Kong dotna, na dotna toh kibang gei ahi." Awlmoh lou deuh mei in naupang in chi hi. Sawtlou in tui omna dil kiang hong tung ta ua, naupang chu a tuanna sakol tung apan hong tawm khe thatthat in kin deuh in, a tui dawn di uh suahsak in pe dandan hi. Akbar kiang a hong tung chiangin Akbar in naupang kia a zungbuh pia in, "En chian in, kua ka hi hiam non thei ta di chu," chi sese hi. Akbar a mizia makna khat hiai ah hong lang hi. Naupang a batna khat ahihna bang mi theih ut a ana ut sese dan hih tuak hi. A masa naupang in a dawn dante chu lungkim thei chet lou hih tuak sim hi. "Non simmoh bawl," chi nuam sim hih tuak hi. Akbar in a lungsim ah, "Na thei ta hia?" chi ut sim dan hih tuak e. Huai naupang in huai zungbuh hoih sa lua in gen ding bang thei zawzen lou in en lehleh hi. Zungbuh a kumpi chiamtehna om hi. "Na tangval chiangin Delhi ah hong pai in, huai ah kimu di, Darbar," chiin Akbar leh a lawmten paisan uhi. A taisan zoh nung sawtlou in Emperor Akbar a min a hilh khak louh lam thei khe thak a, patai phei in kikou phei ngal in, "Ka min Mahesh, Mahesh Das," chi phei vangvang hi. Himahleh zekai ta in Emperor in liamsan ta hi. Sakphak ding dan hi nawnlou hi. Mahesh hong tangval in kum 16 hong pha ta hi. A pu in, "Mahesh, khovel mun tuamtuam ah na pawtkhiak hun hita hi. Na thilsiamte mukhia inla, na min bawl in. Banghiam thil thupi hih in, na nu tawisang in," chi hi. Emperor in a chialna Delhi a hong pai in a chih chu Mahesh in ana thei den lai a, "Awle pu, Delhi a Emperor Akbar kiangah ka va pai ding," chi hi. Lungsim gim tak leh nung mit nei takin a nu hong nusia hi. A pai ma deuh in kumpi zungbuh a nu pia hi. Huchiin Delhi lam zuan in hong khualzin khe ta a, ni bangzah hiam haksa tak tak a hong pai chiangin Delhi khopua hong tung ta a, sawtlou hong tawldam in khopi lutna kongpi ah hong lut sawm chiangin ana phal pah lou uhi. Kongpi vengte in, Mahesh in, "Emperor in court a dia hong chial ahi, hehpih takin hong lutsak un, kintakin ka min ka hong bawl thupi dia, kon hausa dia, kipahman hoih tawk hong pe ding ka hi," chi hi. Kongpi ah hong lut thei ta hi. Emperor khopi sunga building kilamdante khawng thupi sa lua in en lehleh mai hi. Sawtlou in Akbar Court vaihawmna mun hong tung ta hi. Tutna hoih leh thupi tak tungah Emperor Akbar tu a, a milian leh a milalte a mailam tuak a om uhi. Mahesh leh a nawlkil khat ah va dingte hi. Huchiin a Emperor in khovela pak kilawm penpen bang hi hiam chih dotna hong dong nawn ta hi. Khat in Rose, a dang in Lotus, a dang in Jasmine, a nawna pen in Nipi pak, a nawna ten Lily pak, chi uh, chi uh hi. Mahesh leh ana dai meimei theilou hi, huai Rose, Lotus leh a dangdang chihte zak chiangin Emperor mailam ah hong pai khia in, Your Majesty, kei ngaihdan in pak tengteng laka pak kilawm pen chu patzam pak, cotton flower ahi, chiin va dawng hi. A kianga om milian leh milalte a nui uh za in nui tuttut ua, bang gen a mai, patzam pak in rong neilou a, namtuina lah neilou a, bang ziaka pak hoih pen kichi thei ding hiam, chi uh hi. Emperor hong pau khia in, Tangval, hoih e, non hilhchian thei diam, patzam pak, pak tengteng sanga a kilawm zawkna, chi hi. Hilh thei lua e, Your Majesty, kon hilh thei di. Puan tengteng cotton pak a bawl hi a, a pan deuhte kholum adia bawl hi in, a sah deuhte khovot adia kibawl hi. A zang leh a gik chih dan hi a, puan ten rong chi tuamtuam nei hi. Sakhi tuihup rainbow bangin kilawm hi. Huaite numei kicheina din kizang a, nalh i sa ua, huaiziakin patzam pak hoih pen chi ka hi, chiin dawng hi. Tangval in Emperor Akbar hong nui hiau hi. Lungsim nei taka a dawnna chu Emperor lungsim lakna lampang tak ana hi kha in, hoih ka sa mahmah chihna in a lu bu ngauhngauh hi. Emperor in a chih leh, Tangval, na min bang ahia, koi a pan na hia, chi a. Tangval in, Ka min Mahesh Das hi a, khatvei dil a tui dawn a non paina a, dil omna kianga khua pen ahi, chiin dawng hi. Emperor in, Aw, aw, ahi mah ve, Tangval, ka thei lai, ka thei lai. Nong pai a ka kipak mahmah ve. Ka court ah na om theih ding leh kipak mahmah ding ka hi, chi hi. Huchiin huai Tangval, Mahesh Das chu Akbar nuai a milian leh milalte laka khat hong hita hi. Pilna leh vaihawm siamna toh a min hong bawl khia a, Mahesh Das chih sangin Birbal chi a theihin hong om zaw ta hi. Nang va dawng di lechin bang pak hoih pen na va chi dia leh? Comment lamah hong gen ve ua leh thei ut huai khemkhem.